Lele, phi khlaiñ. Kanda phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Ba, ka hospital tæ ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai. Sister, hap siew katno ma? Ka sorkar ka la siew lut ia ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor. Ka Jaintia Tribal Traders Association, JTTA, ne da pynman ko ya ka yalang paidbah ha Dorbar Hall warim yong ka Dorbar Chnong Dulong. Heiwa ha ka yalang da rai wow pynman dei lai ka jat namo ka rally cha yung kreh kam ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Kani ka yalang toh wow klam nei bynta ki dukan ha ka Yaw Musiang Shopping Complex, heiwa da dawa wa waroh ki em permit na ka Yaw Musiang warim u yoh ki u chong ha ka complex wa thymme. Ha ini i lai paidbah da rah ya ki banner wa da thoh ya i dak wam chah u wai ya ka Yaw Musiang Complex, kat wam phu dep pynbait ya ki kam. Kamjuh ki kot rben wa thoh ya ki dak wow dawa yoh dukan chwa kiwa chah kynriah na Yaw Musiang warim. Mynda poi ha JHADC da yachem ki heh ka JTTA wa u EM in charge ka market u Bison Roy Yano. Neiliang u yatha najiar hadin i yachem wa u EM da ong u wa i yachem da man iwa sniaw suk, heiwa u EM leh sniaw u, kamjuh hi wam e lad u wai ya ka complex kat wam phu ye u pynbait ya i kam. Da pyntip u leh wa em chibun ki wam em de u su pynthymme ya ki permit, wei ya kani daw hap chim yu kheiñ katwan ngut em ki, kamjuh wow thoh lad kamon u ye u pdiang ya waroh kiwa ksoh permit kiwa da chah tympra dukan heipor wa kynriah. Chuh chuh da ong u wa ka seiñ em pyrchah ko ya i kreh ya ka Yaw Musiang, tangwa daw ya klam ya ini i kam sam chaphrang dei langer. Ai nau MDC wa pa ya ka yaw. Man nu siang suk do kata kata. Ni ba ini liang yong i di i ka chithi kam ko ni ko da purei ha Dorbar Hall ni. Ong i u to i ini liang yong i. Wam ila i wai ya ka Yaw Musiang Shopping Complex. Kan wam dep i pynbait. Wa ka council, wa ka seiñ, na ni i u ksoh permit. Ini liang yong o la u i u ka suran to wa o la kwa u wa. Kam tæ hi mem kwa mi au ya ra. Gu yoh gu do, to kulat hi pynbait ya ini kam. Ong i o ni maha ka kam ti i gu bor, chibun kiwa mem di usu, mut bo ki tæ man bo da chah cancel ki. Mut ja wa le homework le ni de wa pait pi de boy, pait pi ne pi boy chem pi sket de bun kiwa do. Tæ mut boy yo ai si ai tæ khlem extend le. Tæ man ong do pait i tæ, tæ man i neliang yo i, i bo ba i to wa le dem em ka jing i pynbait. Ha por di i u ksoh permit, heipor tu ka seiñ, wa ka council, mi lad wai ya ka Yaw Musiang Shopping Complex. Ni liang yong o le, o tu hi kwa, o le, em hi pynbait man, mi lad. Hande yo chna wan ki kar man, i lad, i chna hado dem. Tang o ye tæ wan, ni liang yong o ka, o cha che ka yaw, o do pait u, bo da em ki lad ki ti, o pait hi ni tai sao. Yo, wa yo ko sia. Man yo siang su kam de sia lang tu yo ro siang lang i. O chim khia u ne ba wa chim khti thymme, ta u yam cha chim thymme chim ga yam market. Da chim khia sket u, yo i klam o, da yo ti jan man kai khti kai kam. Da iwan iwan an, da yo ti wan i ga man lai kam chaphrang. Hai to. Bless you. I nang i por, i por da i chem o, ya ba o le da o em kam i chem. Iwan wan i points, ki da o ya i, i suggestion ki da o i, na ka office, tæ mut da wan ra ki o. Tæ mut, i gam office chim khia ki para member la, i share ki, le ni ideas yo ki, ki wan wan share go biang, yo ra ki, ni please ki ya ki si. Tæ ka man u bru, wa biang i kre lang, i da i kre lang i, tæ mti ban i kam sprang man i kam man, tæ man i ki ju i man i kam bai, be jok, bless you.